Oke, my gengs, my boy, selamat datang kembali di konten sampah ini. Karena so lama kita nyanda Q&A deng ngoni, dan ini kita so bikin Q&A di Insta Story for ngoni yang ingin tahu. Kita ada bikin Q&A di Insta Story, kong kita mau jawab di sini. Kita tahu kita pernah bilang ini konten sampah, tapi so lama kita nyanda bikin konten tentang Q&A ini. Kalian bertanya, saya menjawab. Jadi mari jo sama-sama torang mulai. Tapi sebelumnya, bagaimana ngoni pe kabar, my gengs, my boy? Semoga ngoni sehat-sehat. Kak Opo, jaga ba edit video pake aplikasi apa? Kita pake Sony Vegas Pro. Dari Lilho_Lil. Ngana pe lolo so sunat? Nyanda, tabuka sandiri. Room tour rumah baru boleh, Po? Room tour rumah baru tunggu karena masih mau isi-isi depe properti di dalam. Seperti apa, Lan? Tehel. Tehel, eh, tehel sudah, dang. Cat. Cat sudah, rumah baru di sana. Kedera, kulkas, Oh, kedera, kulkas, AC. AC, perempuan. Perempuan. Perempuan terus motor ampa dalam. Ikel Watu Seke. Opo, apa kabar deng tu di Bandung? Yang di Bandung ada sehat-sehat, bagus, komunikasi lancar, dan semakin balalahoy. Next dari lu_LLNG. Bagaimana cara mau kasih lupa kenangan? Depe cara, ngoni cari tamang yang pang minum, eh? Kong ngoni baku tamba doi, kong ngoni beli minuman. Aduh, jangan. Ah, jangan. Jangan. Lebih mau dapat, tambah dapat ingat tu kenangan. Kong depe cara? Depe cara, Ngana ambe pohong pisang barang ampa biji. Kong? Kong ngana ika tu pohong pisang ampa biji itu, Hah? Ika, kong ngana taru di kuala, kong ngana kasi anyor deng ngana pe kenangan. Ih, rumit sekali. Rumit sekali. Ya, nda, depe cara itu, mabo. Itu juga depe cara. No, ini tanya pa kita? Next dari editor_cupu22. Kak Opo, kalo Kak Opo pe tamang bakalae, apa yang Kak Opo mo beking? Kase biar. Se biar akang dong pe mau dong bakalae, baku pukul jo. Batamang kwa. Kalo mo lapor berarti bukan batamang. Ya tau tu bagimana, Gel? Betul sekali. Ah, kalo batamang, kalo baku pukul ya cuma abis di baku pukul. Laki kwa. Laki-laki kwa. Baku pukul jo. Next dari Neville Bawole. Po, ngana pe manager nda jaga korupsi doi? Nyanda, kita yakin dia nyanda jaga korupsi doi. Tapi kalau dia mau korupsi, nya apa-apa, tapi doi masih banyak. Asik sekali. Next dari Keizia Keiko, mau make dulu, pendo. Main. Tapa lagi? Pendo le. Next dari Steffi0297. Pernah nda diduakan? Terus apa yang ngana rasa? Kalau ngana diduakan, kong ngana rasa, ngana mau lia itu pohong, rasa-rasa ngana mau talang hidop-hidop. Eh? Kalau ngana rasa kan? Terasa mau talang itu pohong, mar melintang. Ih, weh, talang melintang, punya ada begini. Iyo. Next dari Lino Pangemanan. Menurut Kak, apa le yang mo beking pa tamang yang bakase tinggal tamang sandiri demi depe cowok baru dia kanal? Se rusak pertemanan? Nyanda sih, kalo ngana pe tamang pigi deng cowok yang dia baru kanal, ya memang itu so depe jalan, karena pada ujungnya tetap torang musti deng torang pe pasangan masing-masing, bukan deng tamang. Dorang bilang, tamang nomor satu, nyanda. Ngana kalo so kaweng, ngana so deng ngana pe pasangan, anjing. Kalo ngana so kaweng, ngana bukan deng tamang, binatang. Yang mo lia ngana saki, ngana pe pasangan, bukan ngana pe tamang. Jadi yang bilang tamang nomor satu, bullshit deng ngoni. Nyanda ada. Next dari Viva Ila_. Cara supaya tetap sabar jalani LDR. Depe standar jo, eh, pertama komunikasi, asik sekali. Kedua saling pengertian, toh. Yes. Ketiga, ngana musti tidak berbohong, ya kan? Kalau ngoni berbohong, dapat tahu sakit hati kalau LDR. Nintau ngana mau pertanggungjawabkan bagaimana? Ya. Dan yang keempat, yang paling terakhir, ngana musti romantis phone sex, anjing. Bawa telanjang apa? Bawa telanjang. Deng satu, apa lagi? Nimbole bajulus. Nimbole bajulus, eh? Itu bajulus itu nimbole apa, cemburu terlalu dalam, ya kan? Torang cuma bajalan deng tamang, kong ngoni su tudu-tudu torang bahugel, gitu. Atau bagaimana? Pokoknya depe inti itu, no phone sex. Kalau ngana so phone sex tuh, sayang, sama diri. Ih, itu kamu perorat, eh. Semua orang LDR pasti mengalami hal serupa. Potong tape talinga. Potong tape leher, potong tape talinga. Kalau dulu jangan begitu. Nyanda muncen, eh, nyanda muncen. Itu sama berlaku dengan yang terjadi, yang viral di Manado tahun lalu itu tuh, Oki Jelly Drink, chatting-chatting nakal tuh. Padahal itu hal yang biasa, dang. Chatting-chatting nakal itu hal yang biasa. Kong dorang semua buli-buli, lawang-lawang dorang nya pernah chatting nakal, anjing. Munafik semua nih orang-orang yang buli Oki Jelly Drink tuh. Itu kan ngana, kita rasa ngana punya sedap sekali sama dengan Oki Jelly Drink. Coba boleh buka ngoni pe chat, kalau nya lebih nakal dari Oki Jelly Drink, ngoni le kalo dapa pe chat, aduh Tuhan Bapa sumbayang tolong. Bukan, bukan Oki Jelly Drink le. So apa, Lan? Monty. Monty. Hey. Next dari Oscar_Moninka. Bro, rambu di bawah so cukur? Aduh, jangan ada cukur, bro, tajang-tajang. Weh, luka-luka. Jangan ada cukur. Dari VDU_GBS. Kiapa laki-laki jaga bahugel? Wih, kita nya setuju itu, no. Dia langsung sudutkan gender, no. Nyanda semua laki-laki bagitu. Mungkin ngana tasoe dapa laki-laki pambahugel. Ya, to? Cari kaya rupa torang ini setia-setia ini. Iya, apalagi yang, aduh. Iya, kuli-kuli coklat. Yang, ya, setidaknya langsung mandiri dalam hal ekonomi, ya kan? Iya, to, biar cuma bayar pa ngoni makang di pinggir jalan, mar setidaknya dia bisa sendiri, ya, to? Yes. Pok, bagaimana kalau kita so nimau pa dia, mar dia masih suka sto sampe jaga pake caption ndak jelas? Talalu GR ngana, anjing. Ngana pikir dia suka pa ngana karna depe caption? Ada cumbu ngana pe nama so kwa? Hah? Hah? Ada cumbu ngana pe nama, ada cumbu ngana pe fam, kong ngana so merasa dia suka pa ngana? Dia suka pa orang laeng sto kwa? Kiapa ngana Ratu Inggris? Kiapa ngana Ratu Inggris? Kiapa ngana Pangeran William? Kong dia mo suka? So bagimana banya suka ngana pe oto? Hah? So bagimana banya suka ngana pe doi? Woi! Only Sela 13. Kapan terakhir olahraga lima satu? Ba api-api nya pe pertanyaan. Olahraga lima satu. Itu kan hal yang wajar buat lelaki, ya kan? Normal kan? Kalau ngana so nyanda lima satu, so bagini, memang so, memang impoten kan aja. Itu hal yang wajar, no. Kameramen, terakhir kapan kameramen? Nyanda, eh? Weh! Torang kok ada main itu, apa kayak apa mau lima satu? Iya, toh? Yes. Itu suatu pertanyaan yang tidak patut ngana pertanyakan. Iya, itu pertanyaan tidak patut dipertanyakan. Babi. Dari Arul Yusuf_. Kalau dapa cewek pambagate, mo biking apa? Mo larang atau panggil minum sama-sama? Ah, biasanya sih kalau dapa cewek yang satu fakultas deng torang, biasanya sih panggil tanpa minum, tapi torang pe minum lebih terkontrol, ya kan? Lebih sadiki, to. Kalau ada baku bae lebih sadiki. Mar kalau ada bakalae, aduh, satu paket kena pake sendiri itu, ja. Kalau dari kita, kita nya mo cari yang sama-sama pambagate. Karena kita mo cari pasangan yang biking kita bae. Biking apa cari pasangan yang sama-sama hitam deng kita, depe sifat, ya toh? Cari yang bagus-bagus supaya boleh ada depe penetralisir lah, gitu. Ada yang kase netral pa torang hitam deng putih. Kita so hitam, kita pe kalakuan so hitam, kong dapa le maitua hitam, kurang sama. Setang samua torang di pua de. Setang samua torang di pua de. Iblis saja jo. Next dari Cia TLS_. Kau, Pok, bagaimana mau tanggapi kalau ta pe paitua pe mantan masih ja bagatal? Kalau ngana pe paitua pe mantan masih ja bagatal, ngana chatting pa dia kong ngana bilang, "Eh, lonte, gatal ngana kang." Mengingini milik sesamamu, ya kan? Orang lain kan so punya, ya toh? Kong ngoni masih da suka-suka, perempuan begitu, dia bilang perempuan gatal, ya toh? Kalau laki-laki kan so biasa, ih, sadap sekali. Supaya torang free. Nyanda, nyanda, kalau laki-laki so kurang sama, laki-laki gatal. Karena ada perempuan yang begitu, ngoni chat pa dia, ngoni mo pake ancor pa dia, suka orang, ah, terlalu gatal memang. Kapten.Alvins. Memang ngana binatang, ngana tu binatang, Kapten. Babi ngana. Babi deng ngana, Kapten. Anjing ngana. Anjing ngana, Kapten. Kiapa cuma ngana yang boleh? Kita nimbole? Kiapa kameramen nimbole? Oh, pake kameramen. Dah cuki ngana. Next dari Evelyn Pri 98. Bagaimana mo biking supaya torang boleh move on dari mantan? Depe cara ya mencari cinta yang baru. Tidak ada jalan lain selain mencari cinta yang baru. Kalau ngoni tetap jomblo, setidaknya ngoni pe tamang-tamang itu boleh bantu pa ngoni. Toh, boleh bantu apa? Mabo. Balik lagi, to, clubbing. Mabo, clubbing, mabo, sadar, besok pagi ulang. Begitu, begitu terus sampe mati. Cici Lianda. Tanggapan for cowok yang dari sayang skali pa depe maitua kong kage-kage minta putus. Itu depe nama tu laki-laki cuma mo cari ngana pe manis, ya. Dia cuma mo cari bunga-bunga chatting yang menemani dia tiap malam, ya. Siapakah Anda, Cici? Anda mendapatkan laki-laki yang sangat munafik. Ya. Apa tema itu sih itu? Hah? Tema itu lagi sih. Tema itu, ah? Iyo. Cici Liandai. Iyo. Munafik. Oh, kameramen pe maitua ini. Sorry. Aduh Tuhan, kameramen pe maitua, Tuhan. Cici Liandai. Munafik. Tunggu. Ngana pe maitua sekarang ini? Kameramen pe maitua sekarang ini? Yoi. Tapi tamang. So kurang tamang sekarang. Oh, berarti kameramen yang kase putus ini. Kameramen binatang nih, kameramen. Kameramen. Hei, sudah dia. Munafik di kau. Munafik karena kameramen. Kurang ajar. Rasa ente. Bukan main dang, munafik sekali. Co, reply ulang, berarti ngana pe cowok. Berarti ngana pe cowok. Oh, munafik sekali. Hei. Aduh, memang. Kaki-kaki minta putus. Gel, sapa sudah dekat di sini? Di sini, yang dekat ini. Dia yang main kamera, Bang. Next. Jangan, orang luar dia. Q&A ini akan merusak hubungan orang ya. Ternyata kameramen aing penjahat datang. Sudah suka nonton kaki. Kameramen. Kameramen kena juga ya? Kameramen. Cici Liandai. Cici Liandai, mai. Cici, kita main lapangan aja, Cici. Dari _JulianRalia. Kalau basudara kong jadi, kong so putus. Ih, pe mai dia bilang, kalau basudara kong jadi, kong so putus, mar masih baku ator, nda mo batona, kong masih bastor. Itunya nda apa-apa. Oh Tuhan. Masih basudara do. GDD dorang. Berarti apa dorang, Lan? GDD. Apa tu GDD? Gatal dua-dua. Gatal dua-dua. Gatal dua-dua, so tau-tau basudara do, eh. Bukan main dang cuma lantaran seks. Mai, apa ngoni pe orang tua mo bilang? Apa do ngoni pe orang tua mo bilang do, eh? Basudara do, masih banyak di parampuang. Masih banyak tu laki-laki di luar, parampuang di luar do, eh. GDD do, gatal dua-dua. Next dari Prince Zella. Kenapa baru putus kong dia so ada yang baru? Kong putus le dia pe alasan nda jelas. Baru putus kong dia so ada yang baru, sudara-sudara, berarti dia so dekat deng cowok laeng atau dia so dekat deng cewek laeng selama dia jadi dengan. Ya to? Dia se putus pa ngana itu so kurang alasan karena dia so nimau pa ngana, dia so tawar pa ngana, dia so nyanda rasa ngana punya. Dia pe kase maso, dia bilang, "Aduh, sudah barasa ini." Lebe bae kita ganti laeng. Tidak ada omong kosong. Berarti dia so cari yang lain dari pertama. Iyo to? Dia so cari lain dari pertama. Pi kase putus, dia so ada pasangan baru. Iyo to? Atau bagaimana? Logik, kameramen? Ngana baru start, dia so finish. Iyo, ngana baru mo start, dia so finish. Next dari Bravo Nation. Kiapa ngana pe itang nang po? Torintau, torang lahir nda bisa memilih dang torang mo itang atau putih. Berarti ngana pe pertanyaan rasis, ya kan? Tapi kita boleh mo tanya bale, kiapa kita pe top dang? Dari Gita.Sharon. Bagaimana mo kase tobat paitua yang hari-hari mabo? Hari-hari ngana kas bikin toto. Oh! Asal hari-hari ngana kase toto. Iyo, betul, betul. Ngana musti servis. Ah, oke, semua boy, begitu ya tapi video. Nantikan video-video berikutnya dan sampai jumpa.